Kristu dòng taq shóngshø̀ng we vnvm vchvngrì svng pà mvrá gvray jejú nvng mòngzø̀ lòng leq lúnnøng dèyaq yalvng taq Galati kàru bok mvshǿl tiqciq mèpvng tiqciq rø̄ì nø behøqshaq mvngūshìlv́m rvtnø vlǿmshø̀nge. Galati lèga yabok nø dvzv́r Poloí vrū yà ngà wa we lèga yabok taq ni vrūe. Lèga yabok vrū yà ngà we nø AD 58 nǿng taq vrū yà ngà wa nø shø̀ nòe. Galati vsvng wa we nø kàgǿ maq íe ma, vsvng werì nø Bindit móng, France móng kèní bv̀n ráì we vsvng tiqdvcì í yà ngì wae. Galati vsvngrì vl we Galati móng wa we nø Asia cv̀m we móng wá taq vl we kvyai tiqlòng padø í we tiqrvgaq taq vl we vsvngrì í yà ngì. Dvzv́r Polo nø wervgaq tuqré dvgvp wemóng taq vl we vsvngrì yv̀ng svng gvzá shvla dø vto yà ngà. Wervt nø wemóng svng dvzv́r Polo nø ní kvt tuq yà ngì we dvzv́r lèga 16 tut 18 tut mvshǿlrì røò dvgvp wedø sháshìe. Wemóng taq tuq ráì nø dvzv́r Poloí Yesu Kristu shì yv́ng kèní zuná mì we chutchv́ng lún tvrà angmaq svng shvngøt yà ngà. Angmaq gø gvzà shóngshì nø dvzv́r Polo svng vtōò nø dvzv́r Poloí shø̀ nò we mòngkà, chutchv́ng lún we mòngkà welòng svng angmaq kv́m nø tōshì yà ngì. Iwe Galati lèga bok pàwá rūò ma wa nìnø dvzv́r Poloí shvngøt bǿà we mvshǿl welòng ang mé vtō bǿà mèpvng kadv́ngte màlé dvgvp Yuda móng kèní Yuda vsvng tiq mvdò dì ráì nø angmaq svng gvzv̀m yà ngà. Dvzv́r Poloí shø̀ nò we mòngkà svng mvtálv́m dvciq lvpat gø̀nshaq chutchv́ng lúnlv́m mvshǿl nø dvzv́r Poloí shø̀ nò we mvshǿl kèní mø̀í dvgá tiqdang v̄le, dvgá tiqpv̀n v̄le wa nø angmaq svng wedø yùm yà ngà. Wedø yùm bóy yv́ng kèní vsvng werì nø yùm vsvngrì kà tā nø dvzv́r Poloí shvngøt nò we mòngkà kèní angmaq rv́lshì yà ngì. Wervt nø vsvng werì kaq svng todø vtv̀nglv́m rvtnø Galati lèga bok vrū yà ngà we íe wa lòng sháshìe. Wervt nø Galati lèga 1 tut 1 ciq kèní rø̄ì dø ang mvshǿl svng dvdvmlv́m waí. Dvzv́r Polo ngà nvng yayv́ng tiqdø à lì we vnvm vchvngrì nøngmaq shvngbeí Galati móng taq èv̀lnøng we shvngø̀mrérì svng shvrì kàru vrū wa nìe. Ngà dvzv́r wv́ngshø̀ng lòng nø svng yv́ng kèní gø vsvng í rè svng bǿngà rvtnø gø mø̀í Yesu Kristu svng shì yv́ng kèní dvzun bǿà pè vpè gvrayí rè svng nø dvzv́r wv́ngshø̀ng we íe. Yayv́ng vnv̀mlat taq nø dvzv́r Polo ang vdá we ming vkv́ng dang shá dvzv́rshì we íe. Ngà yadø dvzv́r wv́ngshø̀ng we nø vsvng kèní mø̀í shì yv́ng kèní zuná mì we Kàngpè Yesu Kristu vmíng kèní wv́ngshø̀ng we íe wa nø ang dang shǿnshìe. Pàwá ang vdè dang wedø nv̀mlat gúnshì du ma wa nìnø Galati móng svng dì ráì we gvzv́mshúrìí Polo nø dvzv́r mø̀í angkà svng mètánøngni wa nø angmaq svng gvzà mò rvtnø dvzv́r Polo dvzv́r tiq gǿ í dìng we ang vdè dang wedø nv̀mlat shá dvzv́rshì we íe. Dvbùshv̀ng lèga dvzv́r Poloí vrū yà ngà we lègarì taq yadø ang vdè dang shá dvzv́rshì we mvme bok taq v̄le. Wervtnø dvzv́r Polo nø dvzv́r 12 pè taq màbá ang nø dvzv́r mø̀í wa we vsvngrì gvzá vl nø dvzv́r Polo svng vtùò we dvzv́r Poloí shø̀nò we mòngkà svng mvkv́mlv́m gvzà mò we vsvng kayv́ng màyv́ng vl we í rvtnø dvzv́r Poloí rūò we shvrì lègarì taq ngà nø dvzv́r ǿngà we dvzv́r ǿngàe. Kàngpèí dèzv́r we gvrayí rèsvng we tiq gǿ ǿngàe wa nø ang dang mvme kvt wedø mvme bok taq ang nø shá dvzv́rshì we íe. Ang dang shá dvzv́rshì we taq ang nø Kàngpèí rvcà ngò we gvrayí rvcà ngò we tiq gǿí nø muqlàng shø̀m dvtv̀ng høqshaq gø gvrayí ègong yv̀ngà. Vsvng tiq gǿ vshing shvwi vl vsvng tiq gǿí shá mvdaq we shá mvlúnshì we mvmáshaq gvray mòngkàrì gø ngà svng shèngøt yv̀ngà wa nø wedø ang dang shá dvzv́rshì we Korintu lègarì taq gø wedø rū yà ngà. Vrá nø shì yv́ng kèní zuná mì pè Yesu Kristu vmíng kèní dvzv́r ǿngàe wa nø ang yadø ang dang shá dvzv́rshì lòng nø Galati lèga bok taq gvzá pǿ we kà tiq kà íe. Pàwálv́m wa nìnø Galati móng taq vl we vsvngrì nø Yesu shì yv́ng kèní zuná mì we mòngkà kèní dvgá kaq svng dvkaqshìá mì rvtnø angmaq svng dvshatlv́m kàyakà dvbáò we í yà ngì. Galati lèga yabok vrūò we taq nø ngà nvng tiqdø à lì we ngà vnvm vchvngrì nvng tiqdø íshàe wae. Galati lèga yabok vrūò nìlà taq dvzv́r Polo svng shóngshì we, dvzv́r Polo nvng tiqdø bv̀nlì wa we, dvzv́r Poloí shvngøtnò we mvshǿl svng vtōò we svng gvzá vl yàngì. Vsvng werì nø dvzv́r Poloí shvngøtnò dø tiqdvchá chutchv́ng lún we jejú mvngú lún we vsvngrì gvzá vl yàngì. Wervtnø yabok, Galati lèga yabok namaq yv́ng svng rongò we nø, angmaq nvng tiqdø ngà nø kàshø̀n we íe wa nø Galati móng taq vl we vsvngrì kaq svng shá dvzá rò we íe. Galati móng wa we nø móng wálcè tiq lòng í nø, wervgaq taq nø Derbi mvrìng, Lustra mvrìng, Ikonium mvrìng nvng Antiok rì wamà rì wedø í we dvgá dvgø mvme wamà vl yàngì. Wervgaq svng dvzv́r Polo nv̀mlat tuqá mì dvgvp wemóng wervgaq taq chutchv́ng lún we gvray gvsvng mòngkà shø̀ nò lòngí angmaq svng gvzá dvbù dvzv́r yàngà wa we shá lúnshìe. Mvshǿl yalòng nø akvt kà pungì we rvcíe. Mèpvng yaq kèní gvrá dvtut shànshér lèga ciq røì nø gvray mòngkà cv̄nshìlv́m rvtnø ring mvyǿnge shvngbe svng pà mvrá.